ତ ଗାଇସ୍, ଆମେ ତ ପିକନିକ୍ ହେଇଛୁ କହେନୁ, କେନ୍ ଜାଗା ଏଟା ନି କହେ, ଇ ଜାଗାର ନାଁ ହଉଛେ ସରଫଗଡ଼। ତ ଗାଇସ୍, ୱେଲକମ୍ ଟୁ ନ୍ୟୁ ଭ୍ଲଗ୍। ତ ଆଜ୍ ଆଇଛୁ ଆମେ ପିକନିକ୍, କଲେଜ ବାଲେ, ଆମର୍ ଯେନ୍ ଆମର୍ ପ୍ଲସ୍ 3 ଗ୍ରୁପ୍ ଥିଲୁ, ସେଟା ଆଇଛୁ। ଆଉ ଦେଖୁଥିବେ କେତେ ଜଣ ଅଛୁଁ ଯେ ଆମର୍ ପିଲା ମିଶିକରି ସଭେ ଆସିଛୁ। ଆଉ ଆମର୍ ଫିଲହାଲ ଦେଖୁନ୍ ଆଦେ ସବିତ ଆଉ ଲୋଭନ ଏଟା ପନିର ଛାନୁଛନ୍। ଆଉ ଆମର୍ ଚିନ୍ମୟ ବାବୁ ଟିକେ ଟିକେ ଏନ୍ତା ଏନ୍ତା କରି ଘିଚୁଛନ୍। Happy New Year, guys! Guys, guys, ବୋଲ ତ। ତ ପିଲାମାନେ ତାକର୍ ତାକର୍ କାମ କରୁଛନ୍। ସୌରଭ ଆଉ ପ୍ରୀତି। ଆଉ ଆମର୍ ନାଗିନ ମାତା ଗାଜର ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଖାଉଛନ୍। ଓ ଦିଦି, ଟିକେ ଦେଖ। କାଁ କହେସନ୍ କି ଲଭ୍ ବର୍ଡସ୍। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଆଦେ ସିଲକି, ସିଲକି କେ ପାନ୍ ଦେମି ଝିଲକି, ଆଉ ଉଷା, ଆଉ ସିଆଡ଼େ ପ୍ରିୟା, ଆଉ ଇଆଡ଼େ ପ୍ରୀତି। କାଣା ହୋ, ଦହି କାଁ ଖାଉଛନ୍ ଏନ୍ତା? ଚିନୁ ଭାଇ, ଏଇନେ ତାରେ ନି ଆନବା କଥା, ବଡିରେ କେତେ ଲଗା ଗଲେ କାନେ ଯାଉଛ ନା? ଏ ସୁରଜ, ତମେ ଠିଆ ଆସ, ଲଗା, ବହୁତ ଭଲ। ସଚି ବାବୁ ଆଜକେ ଆସିକରି ଛାନି ବସଲେନ, କେନ୍ତା କରଲେ? ରାବଣ ରଖିଛି। କିଏ ରାବଣ ରଖିଛି? କିଏ? ରାମ। ସେମାନେ ତ ଏଛେନ୍ ହେବା ଚିକେନ, ଇନେ ଆଦେ ପିଆଜ କାଟା ହେଲାନ, ଚିକେନ ରେଡି ହେବା, ଇନେ ବସାଲୁନ। ଆଉ ବାକିଟା ଆଦେ ଏଛେନ୍ ଏନ୍ତା କୁଣ୍ଡୁଛନ୍ ଖାଲି। ତ ଏଥି ବସିଛେ ଚିକେନ, ଚିକେନ ପକୋଡ଼ା ଚାଲିଛେ। ଆଉ ପିଲାମାନେ ଆଦେ ଅଛନ୍। ଚିକେନ ହଉଛେ। ଆଉ ଇମାନେ ତ କଥାବାର୍ତ୍ତା ଲାଗୁଛନ୍। ଲୋଭନ, କାଣା ବସଉଛ ହୋ ଲୋଭନ? ଇଥି କାଣା ହେବା? ତ ଗାଇସ୍, ଆମେ ତ ପିକନିକ୍ ହେଇଛୁ କହେନୁ, କେନ୍ ଜାଗା ଏଟା ନି କହେ, ଇ ଜାଗାର ନାଁ ହଉଛେ ସରଫଗଡ଼। ତ ସେ ସାଇଡ୍ ଗଲୁ, ଯିମୁ ବେଲେ ଯେତେବେଲେ ଗାଧି ଯିମୁ ହେତେବେଲେ ଦେଖେଇଦେମୁ। ଏଛେନ୍ ତ ଇଠାନ ଅଛୁ ଫିଲହାଲ। ଇନୁ ବାହାରଲା ପରେ ସରଫଗଡ଼ ଯେତେବେଲେ ମାନେ ଡ୍ୟାମ୍ ଆଡ଼େ ଯିମୁ, ହେତେବେଲେ ଦେଖେମୁ। ଆଉ ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ କରୁଛେଁ, ପିଲାମାନେ ତ ଏଇଠି ସେ ଦେଉଛନ୍, ଚିକେନ୍ ରାନ୍ଧବାରେ ମୁଇଁ ବିଜି ଅଛେଁ। ଗାଇସ୍, ଭାତ ବି ରେଡି ହେଇଗଲାନ, ଆମର ସଲାଡ ରେଡି, ଏଥି ଚିକେନ ଅଛେ ତଲର ଥି, ଆଉ ଏଥି ଅଛେ ପନିର, ସବୁ ରେଡି ହେଇଗଲାନ। ଏଥି ଖଟା ହଉଛେ, ଆଦେ ଖଟା ଏଥି ହଉଛେ, ଡକୁଛେ, ସବୁ ରେଡି ହେଇଗଲାନ। ବାକି ପିଲାମାନେ ଏଟା ଯାଉଛନ୍ ବୁଲି, ଯେନ୍ ମାନେ ବୋଟିଂ କରବାର ଲାଗି ଯିବେ ବୋଟିଂ କରବେ। ତ ମୁଇଁ ତ ବାହାରଲେ ଗାଧି, ବାକି ମାନେ ଯାଉଛନ୍ ବୁଲି, ବୋଟିଂ ଯିବେ। ଆଉ ମାନେ ତାକର ତାକର ଡିସ୍କସ୍ କରୁଛନ୍, ଆମେ ଗାଧି ଆସୁ, ବାକି କଥା ପଛେ ତାପରେ। ତ ଗାଇସ୍, ଏଛେନ୍ ଦେଖାମି ସରଫଗଡ଼ର ଡ୍ୟାମ୍, ଆଉ ଆଦେ ସବିତ ସାଙ୍ଗେ ଯାଉଛୁ ଆମେ। ଆସ ସବିତ। ତ ଇଆଡ଼େ ପହଲା ଆଜି ଆସୁ, ଇନୁ କରି ଆମେ ଗାଧା ଗୁଡ଼ା କରମୁ। ତ ହାଫ୍ ପ୍ୟାଣ୍ଟରେ ଅଛେ, ବାକି କଥା ଯାହା ହଉ। ଇଦୁ ଚଢ଼ମା କେଁ ହୋ? କେନ୍ଦି? ସେମାନେ କେନ୍ଦି ଗଲେ? ତ ଗାଇସ୍, ଦେଖୁନ୍ ସରଫଗଡ଼ ଡ୍ୟାମ୍। ଆମର ପିଲାମାନେ ହେନେ ଅଛନ୍। ତ ଗାଇସ୍, ଆମର ପିଲାମାନେ ଗାଧୁଛନ୍ ସବେ। ଆଉ ଭଲ୍ ଅଛେ ସରଫଗଡ଼। ତ ଆମର ଏନେ ପିଲାମାନେ ଆଦେ ଗାଧା ଗୁଡ଼ା କରୁଛନ୍। ଇଆଡ଼େ ଦେଖୁନ୍, ଆମର ପିକନିକ୍ କରବାର ସ୍ପଟ୍ ତ ସେନ ଅଛେ। ଆଉ ବହୁତ ତଲେ ଅଛେ, ଆମେ ମାନେ ଆଇଲୁ କିନ୍ଦରି କରି, ପହଲା ଗଲୁ ସେ ଆଡ଼େ, ସେ ସାଇଡ୍ ଗଲୁ, ଫେର ଘୁଚି କରି ଆସଲୁ ଇନକେ। ପିଲାମାନେ ଆଦେ ଆମର ଆସୁଛନ୍। ତ ଇଆଡ଼େ ଦେଖୁନ୍, ଆସୁଛନ୍ ବହୁତ ଲୋକ୍ ବୁଲି, ଜାଗା ଜାଗା ପିକନିକ୍ କରୁଛନ୍। ଭଲ୍ ଅଛେ ନେଚର। ତ ଆମର ଆଉଛନ୍ ଏ ମାନେ ସବୁ ମିଶିକରି। ତ ଆମେ ଏଟା ଆଉଛୁଁ ଗାଧି, ଆମର ମାନେ ସବୁ ଇଆଡ଼େ ଅଛନ୍। ଆଉ ପିଲାମାନେ ଉତ୍ପାତ ହେଇ ଗାଧଉଛନ୍ ଆଉ। ତ ଗାଇସ୍, ଗାଧି ଗୁଧା ସାରଲୁ, ଏଛେନ୍ ପିଲାମାନେ ତ ସବୁଆଡ଼େ ଗଲେନ ନା ହୋ। ଗାର୍ଲସ ମାନେ ସବୁ ଗଲେନ, ଗୋଟେ ଗୋଟେ କରି ଆମର ଗାଧି ଗୁଧା କରି ରିଟର୍ନ ହଉଛନ୍। ତ ମୁଇଁ ଇଆଡ଼େ ଯାଉଛେଁ, ଟିକେ ଦେଖାମି। ତ ଟିକେ ବସଲା ବେଲେ ହେଇଯାଇଛେ ମୋର୍। ତ ଆମର୍ ପିଲାମାନେ ଦୁଇଟା ଆଗେ ଆଗେ ଯାଉଛନ୍। ବୋଟିଂ କିନି ରହୁଛେ, ବୋଟିଂ କରୁଛନ୍ ଏମାନେ। ତଲର ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ଲେଭେଲ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ସବୁ କ୍ଲିୟର ଅଛେ, ପୁରା ନ୍ୟାଚୁରାଲ ବିୟୁଟି। ଦେଖେଇ ଦିଅ। ଆମେ ଉପରେ ଉପରେ ଚାଲୁଛେ ଥିଲେ, ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ। ଉପରେ ଥଣ୍ଡା ଧୁକା ମାନେ ଦଉଛେ, ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ ଟିକେ। ଆଉ ଏନୁ କରି ପଲାମୁ ଏଛେନ୍। ତାରପରେ ଏନୁ ଗଲା ପରେ ଆମେ ଖାନା ପିନା କରି କରି ବାହାରମୁ, ଯେହେତୁ ମାନେ ବି ଆଇଛନ୍ ବେଲେ ସେଥିର୍ଲାଗି ସେ ତାକୁ ଜଲ୍ଦି ଟିକେ ପହଞ୍ଚାବାର ଅଛେ। ହଷ୍ଟେଲର ବି ଅଛନ୍ ବହୁତ। ତ ସେ ତାକୁ 4:30-5 ବଜେ ତକ୍ ତାକର୍ ଏଣ୍ଟ୍ରି କରବାର ଅଛେ ତାକୁ, ବେଲେ ଯେତେ ଜଲ୍ଦି ହେବା ହେତେ ଜଲ୍ଦି ପଲାମୁ ଆମେ। ଖାବାର୍ ଲାଗି ରେଡି କରୁଛନ୍। ଆମେ ତାକର୍ ରାଇତା ବନଉଛନ୍। ସେମାନେ ବଢ଼ା ବଢ଼ି କରୁଛନ୍। ସାଲାଡ୍, ଭାତ୍, ପନିର୍ ଆଉ ପାତଲ୍ଘଣ୍ଟା ଦେଲେନ, ଚିକେନ୍ ଆନିଛନ୍, ଆଉ ଏଟା ମାନେ ବସଲେନ। ଖାଇବା। ତ ସବେ ଆମେ ନାଚି ନୁଚା ସାରଲୁ, ଏଛେନ୍ ପୁରା ଖତମ୍ ହେଲା, ଖତମ୍ ହେଲା। ଏଛେନ୍ ଆମେ ପଲାବାର ହିସାବରେ ରହେଲୁ, କାଁ ବୋଲେ ତାକର୍ ହଷ୍ଟେଲର ଗେଟ୍ ମାନେ ବନ୍ଦ ହେଇଯିବା। ଇ ତାକର୍ ତ ନି, ସେ ତାକର୍ ବହୁତ ଅଛନ୍, ସେ ତାକର୍ ହଷ୍ଟେଲର ଗେଟ୍ ବନ୍ଦ ହେଇଯିବା, ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ଉସରେ କରି ଯିମୁ। ତ ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓ ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗଲା ତ ଲାଇକ୍, ସେୟାର, ସବସ୍କ୍ରାଇବ ଟିକେ କରୁନ୍, ଆଉ ବେଲ୍ ଆଇକନ୍ ଦବାଟା ନି ଭୁଲବେ। ତ ଦେଖା ହମା ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓରେ। ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ବାଏ bye. ଜୟ ମା ସମଲେଇ।